Hello, ripengrang, rimchaksotaia ia gitalgipa videona, ia videoo na·songna da·oba mingsa golpona gita ra·bataenga. Ian Sir Simon George aro Marco Kitchen Family inggipani gimin. Andaigimina da·ororo uani gimin su·su jingjeng ong·tokenga manderangmo. Uani gisepo angaba mija upload ka·atachim, uani gimin talatenba uano angko sera bera comment ka·gipa dongamo. Garo ku·sikon man·ja, donsrangbo changjaode ine rokom ritchako innata. Andaigimina anga maia mistake-ko ka·emungna aganatachim ia videoara. Andaigimina comment ka·emungna aganatpilbomo. Angko dake please taweta. Tarina changjaode, content tarina changjaode donsrangbo dakerang aganatamo. Anga namgipa kattakosa aganatachim. Na·ara Garo ku·sikon man·ja ine innatgiparangba donga iamo. Garo ku·sikko man·ja means de anga, ian angni real ku·rang ong·a iamo. Mainanoba angade aganade changbebeja Garo ku·sikkoba. Mainanoba A·chik a·songo Garo jat ong·genchimoba, atchigipa ong·genchimoba ia video tarianide dingtang grika iamo. Katta agananirango jajaanirang donga. Aroba uako jringna kelmel ka·giparangsa katta aganna changa, video mikkang pa·e, camera mikkang pa·e. Andaigimina jerangan video tarirongja, jakkalrongja, aro dingtang dingtango aganrongja, ua indakgiparangde maming saloba tu·tu ta·ta dakaigen, jaji jingjing dakaigen agananirango. Andakgimina uni gimin anga mija ka·sine aganata chanchia gita dakenbamo. Andake agangenchimoba anga name kattako rongkrakgimina aganna man·ja, bimang ong·atna man·jajokmo. Angni chanchianide namen chanchien ande aganatengachim, aganatgenchimoba ua angni chanchigipa kattara ua out-onan ong·bajaengamo. Mainanoba tang·bajaengamo, ku·rang jokangjaenga, jeko aganode angni gisiko chanchianirang ian dakesa aganna nanggen, indikeko aganosa namgen inggipa gisik chanchianirangde donga angni gisiko. Indiba angni gisikni chanchianirang sokdujaenga ia ku·sikni ku·bibaona ku·paona. Uni gimin mande sakako inna skang an·tangba try ka·e nibo angko innatgiparangmo. Una anga da·o reply ka·atenga. Angko aro sae esa aganatenga. Namana skie dape agandape on·genchimode sae mandeko aganna nangama? Uni gimin angaba namnikja indake sae agangipakode, namesa na·a chanchina changgipa u·igipa ma·sigipa ong·genchimode skie dape agandape indakesa aganama, indakesa ong·ama namemungna comment ka·emungna aganatbo. Beben angade aganade changbebeja. Tu·tu ta·ta dakaia. Aro kattaba man·ja agananirango, Garo ku·sikon man·ja gita dakaia. Iani gimin anga aganatenga. Aroba uni gimin pri·sa anga aganatna gita am·enga. Ia Sir Simon George-ni daka kamkode angade ong·e nikaia. Mainanoba an·ching sakgipinni content-rangko copy ka·enba reuse content ka·genchimode, upload ka·genchimode, film video-koba ong·bo, dingtang dingtang git album video-rang kal·gipakoba ong·bo, music-koba ong·bo, nana rokom bang·amo iano, content creator tariani category bang·amo. Uni gimin ia saksani dakgipa kamko dakpaiode maming saloba uara changani sapani ong·pajamo. Uni gimin an·tangtangni changa sapa talented-ko ra·bagenchim ong·ode nambata. Mainanoba skie dapaniba ong·a, na·a kattani katta maibani gimin skiani, emotional video-rangko tarigenchimode aro badike agangen, moral video-rangko tarigenchimode ua mande sakana skie dapani u·ie dapaniba ong·a ia video-ni through. Da·o an·ching nikna gita man·enga ia Sir Lucas-ni film tariarangnio bisongni tarianirangode mikchirang ga·akpila, bilongen bisong name dake man·a, video tarina man·a, film kal·na man·a. Ua andike an·ching an·tangtangni changa sapaniko tarina man·na nanggen. Unosa aiao bisongde indike indike tarina changa, indiko ong·a. Unosa support ka·gen aroba nigipaba income-ba bang·gen. Uni gimin ia saksani daka kamko ka·paiode namade ong·ade ong·bebeja. Kattani katta da·o an·ching nok ge·sako salbong a·on matchotna am·engjokchim, Ia sakbonga mandicha. Indiba iko sakchikking ra·dape kal·atode salsanon man·skagenok ba salgittamon man·skagenok. Ua andakemina chu·ongjawajok. Uandaken ua film tarianio, git tarianirangba git apsanko, video apsanko tarigenchimode, copy paste ka·emina tarigenchimode nijawa. Uni gimin ua angni, ua Sir Simonni daka kamkode angade ong·chongmote nikaijok. Mainaba anga an·tangnaba mikrakatani gita ong·jok. Bini agananirang namgipa advice-ko on·a. Anga an·tangde namnike nika. Sir Simon-na angade support on·aia. Uni gimin na·sim anga mai dake nika, anga an·tangde namnikaia. Andakemina an·ching YouTuber-rang da·ode gital gital YouTuber re·bagiparang miksonga gnang re·babo katang katang, mai miksonganio tarina gita am·enga category-o. Ma na·a business ka·na vlog video tarina am·engama, ma na·a film tarigenma, ma na·a git tarigenma, git ring·genma, album kal·genma, ua andakgiparangko chanchiesa re·bana gita nanga. Uade ong·chongmota skangni kingkingan ua andakgipa niamrangde donga, category-de. Na·a maiao miksongemina iano channel-ko create ka·na gita, run ka·na gita chanchienga. Uni gimin ua ogipade donga. Uni gimin angade namnike nikaia da·o warning on·aniko, an·ching sakantinan mikrakani ong·a. Ian sakanti an·ching an·tang talent-ko mesokgenchimode namgipa ong·a. Nijanagipan dongjawa sakantini channel-kon da·o bang·a manderangan indinengamo. Dal·jokode nijana chongipakode, chuangjokode, dal·angjokode inenba bang·a manderangan aganronga. Uni gimin uade indake ong·ja. Chonaba, dal·aba, dal·gipaba chongipako nang·ni video ga·sugenchimode niaigen, support ka·aigen. Aro chongipaba dal·gipaniko video ga·sugenchimode niaigen. Jegitaba hajar, lak, million ong·bo, video-on ga·suchengjaode nang·niko channel dal·gipani maikoba nijawa. Hei, smaganarangsa ia channel dal·a, video-rangkon ga·sugijakosa upload ka·enga. Indaka content-rangkosa inemina nijawa. Dakemina anga an·tangde iako aganatna gita sika. An·ching sakantian an·tangtangni changa sapaniko tarion namade nambata. Dakemina na·simang jerangan da·o YouTuber-rang, hai an·ching an·tangtangni changa sapaniko content-ko bikongkatna jotton ka·rimbojok. Maina saksanba kal·ja, sakgniba kal·ja, saksanba dablo lakkirang manderang kal·na man·aia, an·ching da·o chunchunako nikna man·enga. Maiode jeko aganode bini bimungde mo. Bian saksan kal·amo, da·osa bia git tarienga, music album video-rangko kal·enga. Andakemina an·ching saksa saksani talent-ko an·tangtangni talent-ko mesokgenchimode nang·ni changaniko anga u·idapa, angni changaniko anga u·idapa, dakemina an·ching u·idapgrikna man·achim. Andakemina an·ching saksani daka kamko dakpaiode ian namade namjamo, ian nina sikjaro mo. Kattani katta da·o anga dokan on·engana bo. Ian mingsan bostukomo, cha·ani pakora. Pakorako anga da·o dokan on·enga. Ia manderangna pakoraming chako dokan on·emina sell ka·enga. Da·ode ukoan saksa mandeba pakora aro chakoan dokan on·paitode iako sawa cha·gen? Aro bang·e bang·emina iano sakbri sakbonga bajal damsano ia pakora aro cha rarako dokan on·aitode badiagipa mande cha·sokgen? Iacha dokan sacha cha·ode, dokan sao ianode dongjaojok, dokan sao cha·oba dokan sachade dongjaojok, sale komigenok. Ua gita chacha ia YouTube platform-rangba ong·a, media-ba mo. Uni gimin an·ching dingtang dingtang video-ni contents-rangko ra·bana gita nanga, gital gitalrangko mo. An·tangtangni changa sapaniko, idea-rangko, na·a golpo agana changgipa ong·ode golpo agana man·a, na·a poetry sina changgipa ong·ode poetry-ba sina gita man·gen. Na·a music video tarina changgipa ong·ode music video-rangkoba tarina gita man·gen. Na·a blog video tarina changgipa ong·ode blog video-ba tarina gita man·gen. Dingtang dingtangko an·ching iano YouTube platform-o dakna gita, mande skana mesokna gita man·amo, an·tangtangni changaniko. Aro cartoon video-rangkoba tarina gita man·a. Indakemna an·ching dingtang dingtang sakantini taningon uia ma·sianide bang·a. Indiba iako bang·genchimoba dakna man·gijani neng·nikanirang donga mitamode, uni a·selosa an·ching A·chik jatrang dingtang dingtang content-rangko bikotkatna man·jengakon angade chanchiamo. Mainanoba jawani sakgipinni upload ka·giminko upload ka·atoa, altua. Indiba altugenchimoba uanode earning-rangde komiskagenbamo. Da·o angan ma·sina gita man·a earning-rang komia. Da·ode angaba mikkangchide namgipa content-rangko try ka·na gita, joton ka·na gita chanchiengjok. Uni gimin blog video ua channel-o ra·banaba donga, ba maiko anga ra·banajok, chanchiaremna ja·mano anga ra·baenajok. Da·ode man·a dipetde anga upload ka·kuaigen sakgipinnikon, indiba permission ra·esa anga da·ode upload ka·gen. Sakgipinni contents-rangko ra·bagenchimoba, sakgipinni contents-rangkosa ra·baronga sawa nigen ingiparangba donga. Nigipade donga iamo. Nijagenchimode maina sakgipinni content-ko manderang upload ka·tokenga? Nia ia. Saksachina share ong·a, saksachina share ong·ja dakaia. Saksa nika, saksa nikja dakaia. Uni gimin share ia views-de dongtelaia, nigipade dongtelaia. Uni gimin nijagipade dongja. Indiba ua owner-nasa loss ong·a. Neng·e dikemina video tarigen, saobade tangka bon·bebeenga. Ia content creator video ge·sako tarinan saobade 20000, saobade 10000 tangka bon·enga. Ua indakgiparangba donga. Uni giminsa an·chingko video reuse content-ko jakkalna on·jaenga, copy ka·enba, download ka·enba, screen record ka·enba, upload ka·na gita on·jaenga. Maina 20000, 10000 bon·anggenchimode uani tangkakon utaina man·jaengode aro umingna baksa sakgipin clips ra·enba share ka·enga, upload ka·enga dakode ua original video-kode saobade nijawajokba. Iako ara nikjok ingipa donga, mitamde nina arataba, ua indakemna uachade sokangjaojok views-rang. Uni giminsa loss ong·a. Ia indakesa mikrakataniko ba warning on·aniko ba avail ka·anionaba sokenga. Ua indakgiparangko dakani a·selosa. Saobade tangka bon·bebeenga, saobade gari bhara chel·achina re·na dona gita nangenga. Ba video album-rang tarigiparangde saobako actress, actor-rangna tangkarangko on·na nanga. Hajira ra·angna nanga. Aro gari to, aro dingtang dingtang jagarangchi re·anggenchimode unaba tangka bon·a. Biapna tangka bon·a. Biap re·joani, scenery ra·e kal·ani, dingtang dingtang biapchi re·genchimode aro unaba biapnaba tangka gamna nanga. Indakesa video nokmagipana loss ong·a. Uni giminsa an·chingko sakgipinni video-ni clips-ko jakkalna gita on·jaenga. Uni gimin jakkaloba permission ra·e jakkalode man·ade man·aigen. Mainanoba bia on·jagenchimode na·a upload-ba sokbajawa ia channel-o video, bia on·osa ia channel-o sokanggen, ua indake ong·a. Dakemna ripengrang iakosan angade aganataia. Bang·eba agandamna changja. Nisenggipa sakantikon mitela. Bye bye.